Ïaroh ïa u Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong u Jisu. Te nga dap da ka jingkmen kaba khraw namar ba kiba bun hi na pdeng jong phi, phi long kiba ïeit ïa u Blei. Phi ju ap ïa ka ktien ka jong u Blei kaba ngan ïoh ban wanrah sha phi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Te namar kata nga sngewkmen haduh katta katta na ka bynta jong phi. Bad nga wanrah ruh kane ka khubor sha phi da ka jingkmen, hooid, na kawei ka por sha kawei ka por nga wanrah da ka jingkmen hi, hynrei ngam tip mynta ka sngi nga kham kmen shuh shuh namar ba haba nga ïohi ïa phi baroh ba phi long kita kiba thrang ïa ka ktien ka jong u Blei, ka pynkmen shuh shuh ïa nga ba ngan ai ïa ka ktien ka jong u Blei. Te mynta ka sngi nga wanrah sha phi artylli kiei kiei kiba, kawei ka bynta kaba u Blei um shem sngewbha, bad kawei pat ka bynta kaba u Blei u shem sngewbha. Kawei ka bynta kaba u Blei um shem sngewbha, kawei ka bynta kaba u Blei u shem sngewbha. Amen. Te ngin ïa phai beit beit mynta sha ka ktien ka jong u Blei na ki Jingpynpaw ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 13. Ngin ïa peit shuwa ïa kaei kaba u Blei um shem sngewbha. Amen. Ngin ïa peit, aïu ka Baibl ka ong. Bad nga la ïohi lai tylli ki mynsiem bymkhuid kum ki jakoit kiba mih na ka shyntur uta u ïakjakor, bad na ka shyntur uta u mrad khlaw, bad na ka shyntur uta u nongïathuhlypa ba lamler. Ngi ïohi hangne ba ka ktien ka jong u Blei ka ïathuh ba kine ki jakoit ki la mih na ka shyntur jong une u ïakjakor, bad na ka shyntur jong une u nongïathuhlypa ba lamler. Te kaei ka bynta kaba nga kwah ba ngan kren sha phi ka long ba kaei ka bynta kaba u Blei um sngewtynnad ïa ngi ki khun Khristan, ka dei ka dur jong kane ka jakoit. Kaei ka dur jong kane ka jakoit? Ka jakoit, haba nga leit ha kine ki marjan um, nga ju ïohsngew ka ju pah krok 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 krok. Ka long ka dur jong ka jingkhñium. Bad lada phi long ki briew kiba nang bha ban khñium, kaba mut phi don ïa kata ka dur jong u Soitan, namar kane ka jingkhñium ka dei kaba kynja Soitan. Kam dei kaba wan na u Blei, hynrei ka dei kaba kynja Soitan. Bad kane ka jakoit ka dei kaba shu thnum beit krok shi krok krok shi krok. Bad ka dei kata ka dur jong ka jingkhñium, ka dei ka dur jong ki mynsiem bymman. Namar kata, kaei kaba nga nga kwah ban ong ïa phi ba na pdeng jong phi baroh, wat nym long kita kiba nang bha ban khñium. Namar lada phi nang ban khñium, kaba mut ba u Blei um shem sngewbha, ba u Blei u bitar bha ïa kine kiba nang bha ban khñium. Ngan ai example ïa phi. Nga, haba nga ïohi kumto, lada la slap palat, la slap jur palat, te nga ïohi ki bun ki briew, ngam ong ïa baroh, ki ju ong ba, "Hu, thait, la slap shi slap, slap shi slap." Da la shit than ka bneng ruh ki ong, "Hu, thait, shit palat ka sngi." Te kaei kaba nga kwah ba ngan ong sha phi, ba phi wat nym long kein kita kiba khñium. Leh ïa kane kaba nga nga ju leh, kaei kaba nga nga ju leh. Lada la shit palat nga ju ong, "Trai, la shit palat." Ngi kum ki briew ngi donkam ïa u slap. Namar lada la shit palat ruh, ka lait ruh ngin sa jynjar. Te nga ju duwai ba u Trai un ai slap. Bad u Blei ruh u shem sngewbha. Bad haba u shem sngewbha, u phah ïa u slap. Bad da la slap than ruh, nga ju ïathuh sha u Trai, nga ong, "Trai, mynta la shi taïew la slap. Ki jaiñ ruh kim rkhiang shuh, ki la sma. Sngewbha se Trai, ai sngi noh khnang ba ngin ïoh ban thad ïa ki jaiñ ki nep." Bad u Blei ruh u shem sngewbha, u ai noh ka sngi. Bad lada um ai ruh, ïai duwai bad un sa ai. Wat ju khñium. Namar lada phi khñium, phi don ïa kane ka dur jong kine ki mynsiem bymman kiba shu khñium beit bym ju don jinghun. Hynrei lada phi nang ban ïathuh sha u Trai da ka jingïeit, u Blei jong ngi ba bha bha, un kmen, un ïeit bha ïa phi. Bad un ïohsngew ïa kaei kaba phi khot kyrpad ha khmat jong u. Namar nga nga la mad ïa kane. Bad nga ngam ju khñium ha ka por ba nga nga la ïeh ïa kane ka dukan. Namar ba u Trai u ong ïa nga, "Ïeh ïa kane ka dukan." Nga ruh nga shu ïeh beit kumto. Nga kham kylli jingkylli ei ei ruh em. Bad nga ruh nga shu kohnguh ïa kaei kaba u Trai u la ong ïa nga ïeh. Te namar ba nga shu supply pat tang da ki ice cream, kumto nga ju shet 5 baje shaneng kumto, da nga la dep duwai baroh shi sngi, te 5 baje shaneng nga ju shet ice cream ei ei kumto. Te hynrei ka la don ka por kaba nga duna pisa. Nga donkam pisa tang khyndiat, 5000 nga donkam pisa. Te hynrei nga donkam kyrkieh ïa kata ka pisa. Bad nga la leit sha kyndong ban duwai ban ïathuh ha u Trai, nga la ong, "Trai, nga donkam pisa 5000, ai pisa ïa nga 5000." Nga khlem khñium ïa u Trai, balei ba me la phah ïa nga ban ïeh noh ïa kane ka kam bad mynta nga donkam pisa, ngam don pisa. Em, nga khlem ong kumta, hynrei kaei kaba nga la ong, nga la ong, "Trai, nga donkam pisa 5000, sngewbha ai pisa ïa nga 5000." Te nga la klet, la dep ïathuh ha khmat jong U Blei, nga la klet, ngam kynmaw shuh ïa kata. Te nga la leit, namar nga shait leit duwai mynstep mynstep sha ïingmane. Te da ha ka por 9 baje, U Blei u kren ïa kawei ka briew. Kata ka briew ka dei na ka Balang Presbyterian, bad U Blei u kren ïa kata ka briew. Kata ka briew ka dei kaba ïeit bha ïa U Blei, ka ju sngewthuh ruh ïa ka sur ka jong U Blei. Te U Blei u la kren ïa kata ka briew ba khie leit sha ïingmane. Te kata ka briew ka ong, mano ban don sha ïingmane dang katta step? Te U Blei u ong, khie leit, don kawei ka briew hapoh ïingmane ba ka donkam pisa, bad sa leit ai pisa ïa ka. Te kata ka briew ka la wan. Mar syn rung kata ka briew nga sngewthuh ba wan U Trai. Nga shu tyrsan baroh shi rynïeng, mar syn rung hi napoh jingkhang, nga shu tyrsan, nga sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Te mar syn wan kata ka briew, te nga kyrkhu ïa kata ka briew, nga buh kti na khlieh. Te nga ong, nga sngewthuh ba U Trai u wan ryngkat bad phi. Ba kata ka briew ka kylli ïa nga, ka ong, phi donkam pisa? Te nga ong, eh, ngam donkam re. Te ka ong, eh, wat thok, ïathuh hok, phi donkam pisa em? Te nga ong, hooid, nga donkam, tangba nga pan na U Trai. Te ka ong kumta, kane ba U Trai un wanrah re da lade, hynrei u la phah ïa nga ba ngan wanrah ïa kata ka pisa na ka bynta ka jong phi. Te hadien nangta pat nga la shim ïa kata ka pisa bad ka la ïalam bam jingbam syndon ïa nga hapoh restaurant, bad ngi la ïaleit dih sha bad ka. Te nga ainguh shisha ïa U Blei na bynta itu i kong, bad to U Blei u nang kyrkhu itu i kong. Hynrei hadien kata pat, U Trai u khlem shah shuh ïa nga ba ngan shim pisa nangno nangno ruh. Bad ngam ju shim tang kata hi sien, ïa ita i kong ruh ngam ithuh. Kyrteng ruh ngam tip, jaka sah ruh ngam tip. Hynrei U Blei u phah ita i kong ban wanrah ïa kata ka pisa na bynta ka jong nga. U leh ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong nga. Te hadien nangta pat um ju shah shuh ba ngan shim pisa na ki briew. Bad u ong ïa nga ba lada dei ki briew spah, lada ki pynbor eh, te thep noh sha ka pla jingainguh. Bad na ka bynta jong pha nga la tip hi ma nga ban pyndap pynbiang ïa pha. Te nga ruh nga shu kohnguh ïa kata. Bad haduh mynta nga ju leh ïa kata. Haba nga leit duwai ïa ki briew ngam ju shim pisa. Da dei ki briew spah ki la pynbor eh nga thep noh sha pla jingainguh. Hynrei ngam ju shim pisa shuh, dei tang ha kata hi ka por. Te namar ba ngam ju khñium, ka wanrah ïa ka jingkyrkhu, ka wanrah ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong nga. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, phi ruh wat ju khñium. Nga nga dei ka briew kaba kmen bha. Ki bun ki kynthei ki ong, ban ïa ngi kiba dang lok dang kham i enjoy ma phi, dang kham i kmen ma phi. Phi la phi long ma kane ka riew kynthei ruh, hynrei ngam ju i khuslai ïa phi, namar ba phi long ka briew kaba shu kmen beit, ba kata ka dei ka jingshisha. Lada ngi nang ban ïaroh ïa U Trai ha kiei kiei baroh khoit, lada ngim nang ban khñium, U Blei u leh ka kam ba ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, ba lada phi trei ïa kano kano ka kam, lehse phim don jingseisoh ha kato ka kam kaba phi trei, ïathuh sha U Trai ba un ai da kawei pat ka kam. Hynrei wat ju khñium. Namar ka jingkhñium kan ym wanrah jingkyrkhu ei ei ruh em ha ka jingim ka jong phi. Namar kata wat ju khñium. Namar nga i bun ki briew ki duwai, ki kwah ïa ka kam, da la ïoh pat ka kam ki khñium. Hynrei wat ju khñium, la ka dei ka kam kaba bun kam ne ka kam kaba malu mala ne, trei beit. Lada phi sngewthuh ba phim ïoh nong ha kato ka kam kaba phi trei, shu ïathuh sha U Trai ba un ai da kawei pat ka kam. Kat bym pat ïoh, trei beit. Wat ju khñium. Ki kam ïing ki kam sem ruh, haba phi trei, phi ki khun samla phi ïa trei kam ha ïing, wat ju khñium. Trei da ka jingkmen. Lada phi ïa bun shi para, lada don na pdeng jong phi kiba kham jaituh, kren shi kyntien ar kyntien, lada kim pynsngap, ïathuh sha U Trai. U Trai un sa ktah ïa ka dohnud ka jong ki. Hynrei wat ju khñium, namar lada phi khñium, phi don ïa kane ka dur jong kane ka jakoit kaba krok shi krok, krok shi krok, ba kane ka dur jong ka jakoit ka dei ka dur jong ki mynsiem bymman, kaba wanrah ïa ka jingduk, ka jingkyrduh ha ïing ha sem. Namar lada la ïa khñium palat em, ïoh lad hi u Soitan ban wan rung hapoh ïing hapoh sem jong phi, long kumba phi plie jingkhang ïa u Soitan, kaba mut ka jingsuk ka jingkmen kan ym don ha ka longïing ka longsem ka jong phi. Namar kata, ïa kane ka jingkhñium hi phi dei ban beh sha jngai ba long ki briew kiba long kiba hun. Nga nga dei ka briew kaba hun bha. Bad nga dei shisha ka briew kaba hun, namar lada lah dei ruh nga ong ïaroh ïa U Trai, da ym lah dei ruh nga ong ïaroh ïa U Trai. Da ngam lah dei nga shu ong ïa U Trai, mynta ka sngi nga kham lah dei re, te men sa kyrkhu pat ïa nga lashai. Bad U Trai ruh u leh ïa kata. Bad ngam ju khñium. Bad nga ainguh shisha ïa U Trai ba u kyrkhu ïa nga ba la nga long makna kumta ruh, nga dei tang ka riew kynthei ruh hynrei ngam don ram don shyiap. Namar balei? Namar ba ka jingkyrkhu ka jong U Trai ka dap biang ïa nga. Namar kata nga ainguh shisha ïa U Trai naduh ba nga la long shisha kata kaba shakri ïa U Trai naduh ka mynsiem bad ka dohnud, nga la nang tang ban ïaroh ïa U Trai bad ym ju don ka jingkhñium ha ka shyntur ka jong nga, ka wanrah shisha ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong nga. Te kane ka bynta nga la dep ban kren sha phi ha kane ka bynta kaba ngim dei ban khñium. Te mynta ngin ïa phai pat sha kane ka bynta kaba u Trai u shem sngewbha, ba u Trai u ïaroh. Bad kumba nga la dep kren ha kato kawei pat ka bynta, ba kiei kiei kiba don ha ka ktien ka jong u Blei ki dei beit kiba u Trai u kwah ban ring dur sha ka jingim ka jong ngi. Nga la kren shaphang ki dieng ha ka Baibl, te kine ki jingthaw barit barit ruh kiba don ha ka ktien ka jong u Blei ka dei kaba u Trai u kwah ban kren sha ka jingim ka jong ngi. Bad ngin ïa peit ïa kine ki saw tylli ki jingthaw kiba sngewtynnat bha. Te ngin ïa peit na ki Proverb ka lynnong kaba 30 ka dkhot kaba 24 ter ter, ka ong kumno: Don saw tylli kiei kiei kiba rit ha ka khyndew hynrei ki long kiba stad shikatdei. U Blei u ai ka jingïaroh ïa kine ki saw tylli ki long kiba rit hynrei ki long kiba stad shikatdei. Amen. Ka ktien ka jong u Blei ka ong kumno, kane ka dkhot kaba 25 ka ong: Ki dkhiew kim long ki briew kiba khlaiñ pynban ki khreh lypa ïa ka jingbam mynlyiur. Ki dkhiew kim long kum ki briew kiba khlaiñ, hynrei ki khreh lypa ïa ka jingbam mynlyiur. Kata ka dei ka jingshisha. Phi i ki dkhiew ha kine ki por kiba mynta ki leh kumno? Ki ju lum lypa ïa ki jingbam bad ki ju buh sha ki krem bad ha ka por tlang kim ju mih. Namar ha ka por tlang ka dei ka por kaba khriat. Te ki lah ban ïap namar ka jingkhriat, kumta ki la kynshew lypa ïa ka jingbam. Haba ki la kynshew lypa ïa ka jingbam, ha ka por tlang kim donkam ban mih, ki la ïa bam na kato kaba ki la dep kynshew ha ka por lyiur. Te kaei pat kaba nga kwah ban ring dur sha ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi, ka long ba ka por lyiur ka dei ka por jong ka jingkyrkhu ha kaba kynja mynsiem. Namar ka por lyiur ka dei ka por kaba u slap u hap, kaba mut ka por jong ka jingkyrkhu. Katba ha ka por tlang ngim ïoh slap. Ki don ki briew kiba ïoh nong ha ka por tlang, hynrei kiba bun ki ïoh nong ha ka por lyiur. Kata ka dei ka jingshisha. Kaba mut ka por lyiur kaba kynja mynsiem ka thew kaba lada mynta ngi dang ïoh ka lad ban shakri ïa u Trai, hooid, ki ïing mane ngim ïoh shuh ban leit. Hynrei wat hapdeng kata ngi ïoh kyrhai ban pule ka ktien ka jong u Blei, ngi ïoh kyrhai ban duwai, ngi ïoh kyrhai ban rwai, ngi ïoh kyrhai ba ngin peit lyngba ki media kumne. Te ka daw ka long ba ngi dang don hapdeng jong ka jingkyrkhu. Namar kata, haba dang don hapdeng jong ka jingkyrkhu, wat nym pynlehnohei ïa ka por. Wat nym pynlehnohei ïa ka por, hynrei shakri ïa u Trai haba dang don hapdeng jong ka jingkyrkhu. Namar nga la ïohi ki don ki briew kiba katba ka jingkyrkhu ka dang don, katba ki dang samla, ka khmat ki dang shai bha, kim treh ban pule ka ktien ka jong u Blei. Bad i don iwei i briew ka rta jong i im pat tymmen bha, i dang dei ban ïohi ki khmat ki jong i. Te hynrei ka daw ka long ba im ju pule ka ktien ka jong u Blei, ki khmat ki jong i i la duh noh. Haba i la duh noh, i la don ïa kata ka jingkwah, i la don ïa kata ka jingthrang ba in pule ka ktien ka jong u Blei. Te hynrei im lah shuh ban pule, ba i la ong ïa ita i khun ksiew jong i, sngewbha pynpule, ba nga kwah eh ban sngap ïa ka ktien ka jong u Blei. Ita i ksiew i ong kumno, Baibl, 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 katba dang biang ki khmat phim kwah ban pule. Da la mynta phim don shuh ki khmat phi kwah ban pule. Kata keiñ ka dei ka por tlang, ka por jong ka jingkyrduh. Lehse kata ka por kaba kan don kata ka jingkhang khyrdep ïa ka ktien ka jong u Blei, lehse kata ka dang jngai eh te. Te hynrei na ka bynta kita kiba leh bym salia ïa ka ktien ka jong u Blei, ka mut kan wan ka por tlang naduh kane ka por kaba mynta ruh, kaba phim pat dei ban kyrduh ïa ka ktien ka jong u Blei. Ba nga la ïohi bun ïa kata. I don itu iba shi paralok bad nga, ka rta kaba dang biang bha, dang 50 tam, hynrei im lah shuh ban pule ka ktien ka jong u Blei. Namar balei? Ki khmat kim ïohi shuh. Bun ki khynnah kiba dang biang ka rta ki hap ban deng ïit khmat. Balei? Namar ba la peit than ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ki shkor dang dei ban ïohsngew hynrei ym ïohsngew shuh namar ba la sngap tang ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei. Ki khohsiew ki dang dei ban lah ban khlaiñ ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei, hynrei kim lah shuh. Ki don ïa ka jingpang mat, ki don ïa ka jingpang stroke, ki don ïa ka jingpang kiba laiphew jait, laiphew rukom, ba kim lah shuh ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei wat haba ki dang biang ka rta. Ka daw ka long ba kim shym la ai kata ka por kaba biang ha ka por ba ki dang ïoh ïa ka jingkyrkhu, kim shym la kynshew ïa ka spah kaba kynja mynsiem. Namar kata lada phi long kum ki dkhiew kiba stad, katba U Blei u dang kyrkhu, u dang ai phi ka khmat kaba shai, pule ka ktien ka jong U Blei. Haba phi pule, kaba mut katba phi dang im ha kane ka pyrthei phin ïoh ban pule ka ktien ka jong U Blei. Namar hangne ha Mawpat nga la dep ïohi don iwei i kong iba la tymmen bha. I para jong i im ïohi shuh ki khmat, ki shkor ruh ym ïohsngew shuh, i la shu phrung da utu u wire. Te hynrei ita pat iba la kham heh ïa i, i dang ïohsngew lyngngai, i dang ïohi lyngngai, i dang lah ban leit jingïaseng miet ruh. Bad ka daw ka long ba i ïeit palat ïa U Blei. I smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, ha kajuh ka por i leh ruh, ym tang ba i pule. Dei namar kata ka daw, katba dang don ka por jong ka jingkyrkhu, i la kynshew, namar kata kam shym la don kata ka nemsniew ha ka jingim ka jong i. Te ka long kumta hi ïa ngi ruh. Lada ngi, ngi sngewthuh ba mynta ka dang dei ka por jong ka jingkyrkhu, ngi dang ïoh kyrhai ka ktien ka jong U Blei, lada phi smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, kan ym poi kata ka por ba phin kyrduh ïa ka ktien ka jong U Blei. La ha ka ktien ka jong U Blei na u Amos la dep kren ba ngin sa kyrduh ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei nga, nga ju duwai ïa kane kawei ka jingduwai, ba na ka bynta kita kiba ïeit ïa ka ktien ka jong me, Trai, kan ym don kum kata ka por ba ngin kyrduh ïa ka ktien ka jong me. Nga ju duwai, nga la ong, A ko Trai, lada kan poi kum kata ka por ba ngin ym ïoh shuh ïa ka ktien ka jong me, ka kham bha ïa nga ba ngan leit noh bad me, wan shaw noh ïa nga kum ha kata ka sngi. Namar ngam lah ban im khlem ka ktien ka jong me. Bad katba me, me dang ibit ïa nga ba ngan im, ngan sah ha sla jong kane ka pyrthei, nga don ïa kata ka jingngeit ba ngan ym kyrduh ïa ka ktien ka jong me. Namar kata, ai ma phi phin long kiba smat ban leit sha ka ïing ka jong U Blei, ynda phi la ïoh biang ïa ka por ban leit kiew sha ka ïing ka jong U Blei, khnang ba phin ïoh ïa ka met kaba samla sah. Phin ym tymmen da lei lei ruh em. Phin long kum itu i kong iba don hangne hapoh shnong Mawpat. Mynta la tymmen bha, hynrei i dang long beit kum ki samla hi, i dang lah beit ban leit ha ka por mynmiet ruh, i leit jingïaseng miet beit, leit beit ki jingïaseng miet balang, ki jingïaseng ïalap bad kumta ter ter. Bad i long i briew ba ïeit ïa U Blei haduh katta katta. Bad haduh mynta i dang lah ban pule ka ktien ka jong U Blei. Namar kata, balei i long kumta? Namar ba i long iba stad. Kumba nga la dep ong ha kato kawei ka jinghikai kaba nga la ong, ba lada phi long kiba sngewrit ha khmat jong U Blei, phin long kiba suk ban ïaid na ka khyrdop kaba khim. Bad hangne pat ngan ong ïa phi, lada phi long kiba sngewrit kum u dkhiew, phin ïoh ïa ka jingstad kaba kynja Blei. Phin ïoh ïa ka jingstad kaba kynja Blei, bad phin kynshew lypa ïa ka spah kaba kynja mynsiem, bad lehse kan da wan makna kata ka nemsniew ruh, hynrei phi phin ym khuslai ei ei ruh em. Namar U Blei un ri kyrpang ïa phi. Namar balei? Namar phi, phi la dep ban kynshew lypa ïa kiei kiei na ka bynta ka por jong ka nemsniew, ka por jong ka tlang. Amen. Namar ba kata ka dei ka jingshisha ba ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai ba kine ki dkhiew ki long kita ki bym dei ki briew kiba khlaiñ, pynban ki la khreh lypa ïa ka jingbam mynlyiur. Te ngi ruh ngin pynkhreh lypa ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem na ka bynta ka nemsniew ka ban sa wan, namar ka por tlang kaba thew ba kine ki dkhiew ki la ïa kynshew lypa, ka thew ïa ka nemsniew, ka mut lada ka wan ka nemsniew ha kaba kynja mynsiem, hynrei phi phin ym kyrduh ei ei ruh em. Te ne peit pat mynta ïa kane ka dkhot kaba 26, ka ong kumno: Ki hairak ki long tang ki paid tlot, pynban ki thaw ïa la ki ïing ha ki mawsiang. Kine ki hairak ki dei kito kiba long kum ki risang. Phi ithuh kito ki hairak kiba long kum ki risang, phi lah ban ïohi kine ha ki Discovery. Phi lah ban ïohi kine ba kine ki long kum ki risang, ki shait shong hapoh ki mawsiang. Kine la ong ba ki long ki paid tlot. Lada ïa phai sha ka jingim ka jong ngi, ngi ngi long shisha kiba tlot. Ngi kum ki briew ngi long kiba tlot, hynrei u mawsiang la thew ïa no? La thew ïa U Jisu jong ngi uba long u mawsiang. Te haba ngi ngi rieh ha u, la ngi long kiba tlot, ngi don ïa kata ka jingïada. Bad kine ki hairak, une u khlieng lane u pukni, kaba mut u bang bha ban bam ïa ka doh jong kine. Bad u ju peit na tei na jrong, bad u ju leh kumno, u ju sum kumto ban bam ïa kine. Te kaei kaba nga la kwah ban ong sha phi ka long ba u Soitan u bang bha ban ïoh ban pynïap ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. U ju ap thap beit kumno ban ïoh ban pynïap ïa ka jinglong mynsiem ka jong nga bad ka jinglong mynsiem ka jong phi. Te phin da peit hapoh Discovery phin ïohi ba kine ki hairak ki don uwei uba la kham tymmen. Bad uba la kham tymmen u ju leh kumno, u ju ïeng ha kyndong, namar ba kine hoi ki rieh ha u mawsiang, hynrei kim lah ba kin shu shong sah hapoh, ki hap ban mih ban wad ïa ki bam, ban wad ka bam ka dih. Te ki ïa mih kein shabar, ki ïa mih ban ïa wad ki jingbam ei ei kumto. Te uta pat uba la kham tymmen u ju ïeng ha kyndong, u ju peit kein ïa kito ki khlieng. Haba u peit ïa kito ki khlieng, u la ïohi na tei na jrong la wad u pakak, shisien pakak, kine ki la ïa rung wut ha uto u mawsiang. Kaba mut ba ngi, ngi dei ban long ka jinglong kum kine ki hairak kiba don ïa une u leader. Une, uta uba la kham tymmen u dei u leader jong kine ki hairak kiba rit ba rit. Ka mut u leader jong ka jingim ka jong ngi u dei uei? U dei u Mynsiem Bakhuid. Lada phi long ki briew kiba pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi long ki briew kiba smat ban duwai, phi long ki briew kiba leh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba mut u Mynsiem Bakhuid un long u leader ha ka jingim ka jong phi. Bad shuwa ba phin leh pop un ai signal ïa phi. Bad haba u ai signal ïa phi, phin ym leh pop, kaba mut u Soitan un ym ïoh ban pynïap ïa phi. Hynrei ma u un ïap na ka jingim ka jong phi. Phi phin ym ïap da lei lei ruh em, namar balei? Namar ba u Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong phi. Shuwa phin leh kano kano ka pop, u Mynsiem U Blei u la kren hapoh jong phi ba wat nym leh kane, wat nym leh kane. Bad haba phim leh, phi lait kein na kata ka jingshah pynïap ka jong u Soitan, namar u Soitan u ap beit kumno ban ïoh ban pynïap ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Te hynrei haba ngi don ïa uta u leader uba long Mynsiem Bakhuid, ka mut un pasiaw hapoh jong phi bad phin lait na kata kaba phin leh pop. Bad shuh shuh shaphang une u hairak. Une u hairak nga kwah ban ïathuh ïa phi, u ju ïakhun bad u bseiñ. U bseiñ ruh ka dei beit ka dur jong u Soitan. Te um ju ailad, u ïakhun beit. Lada u bseiñ u heh sa kano kano, un ïakhun beit haduh ban da ïoh beit, haduh ban da jop beit. U ju jop beit une u hairak. Phin da peit em, phin ïohi ba u jop beit une u hairak ïa une u bseiñ. Kaba mut phi ruh ïa ki kam jong u Soitan ha ka jingim ka jong phi, phi dei ban ïakhun. Kumba bun na pdeng jong phi haduh mynta phi ong, ngam pat lah re kong ba ngan ïeh ïa kata, ngan ïeh ïa kata, ngan ïeh ïa kata. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ïakhun haduh ba phin da jop. Wat nym ailad, namar lada phin ailad ma u un sa nguid tylli ïa phi, hynrei lada phi phim ailad, ka mut phin sa jop beit. Ka mut kine ki hairak ki ïakhun beit. Ka mut ïa ki kam jong u Soitan phi dei ban ïakhun beit. Bad phin jop beit ïa ki kam jong u Soitan baroh khoit. Namar balei? Ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi, bad phin long kiba jop na kawei ka por sha kawei ka por. La shisha kine ki hairak ki long kiba tlot, hynrei pynban ki long pat kita kiba rieh ïalade ha u mawsiang, bad u Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong ki ban ïada ïa ki, ban ai signal ïa ki ba u Soitan un nym lah ban pynïap ïa ki. Amen. Te ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Ki puit kim don syiem, pynban ki ïa leit mih noh baroh ha ka kynhun. Phi i kine ki puit kiba heh ba heh. Kine teng teng ki ju wan shane, wat kine ba wan shane mynta ruh kim da dei eh kito, ki dei kiwei pat kiba kham heh kham heh. Bad haba ki wan kine, ka dum ka pyrthei ka mariang. Kine ki ïaid beit shi kynhun. Ka pyni ka jingïalong shi tylli, ka jingïalong kawei. Te lada ngi kum ki Khristan baroh khoit ngi ïalong shi tylli kawei, ka mut ki kam jong u Soitan baroh khoit kin pulom lut. Bad kiba bun kin kylla Khristan lada ngi don ïa kane ka jingïatylli, ka jingïalong kawei ka jingmut. Bad kine la ong ba kim don syiem. Kaba mut ngi lada ngi la kham heh makna, lada ngi la kham ïaid makna shakhmat ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti bad U Trai, hynrei wat ai ïa ngi ba ngin sngew khraw, ba ngin sngew long kita kiba ngi la kham khraw, ngi la long kita ki syiem, ki nongsynshar. Hynrei ngi dei ban ïalong beit marryngkat. Ngim dei ban don ïa kata ka mynsiem ban sngew khraw lane ban sngew heh. La U Blei u la kyntiew ïa phi sa katno katno, la U Blei u la ai ïa phi ka jingstad sa katno katno, hynrei wat nym don ïa kata ka mynsiem ban sngew khraw, hynrei phi dei ban sngew beit ba phi long beit marryngkat. Te kane ka bynta ka thew shata. Te ngin peit shuh shuh kane ka bynta kaba 28 ka ong kumno. U ñiang bishia u bat da la ka kti bad u don ha ki ïing syiem. Une ba ong ñiang bishia, ym dei ñiang bishia, namar u ñiang bishia um ju don ha ïing, hynrei ka dei katu ka sawa ap ïing. Nga ngeit phi ju ïohi katu, te ma ngi ngi shait don bha shane. Te katu ka sawa ap ïing ka long ka jem met bha. Lada ngi ïoh ban khang da ka jingkhang ka kut noh ka tdong jong ka, tang ba ka mih thymmai pat. Te kaei kaba nga kwah ban ring dur sha ka jingim ka jong ngi, kaba mut ba ngi ngi long kum kine ki sawa ap ïing. Kiba jem bha, namar lada kam bat bha re hate hapoh kynroh, ba haba kam bat bha hate hapoh kynroh lada ka hap, ka mut ka lah ban pra beit phom. Te kaba mut ba ngi kum ki Khristan, ngi kum ki khun Khristan, lada ngi ngim bat skhem ha U Trai, kaba mut ngin ur ngin hap ha ka pop. Bad haba ngi hap ha ka pop ngi jot ngi pra. Phi i ki bun ki rympei ïing Khristan ki jot ki pra ka longïing Khristan. Balei? Namar ba kim bat skhem ïa U Trai. Kim bat skhem ïa ka ktien ka jong U Trai, dei namar kata ka daw ba ki hap, bad haba ki hap ki jot ki pra. Kiba bun ki long kumta, namar kata wat nym long phi kiba kum kita kiba leh synjor ha kaba ïadei bad ka jingshakri U Blei. Kumba nga ju ong na kawei ka por sha kawei ka por ba ai phin long kita kiba ka jingshakri ka jong phi kan long kaba kiew na kawei ka por sha kawei ka por, ba ka jingshakri Blei ka jong phi kan ym shu sahkut hajuh. Hynrei kan long kaba kiew, wat nym leh synjor ha kaba ïadei bad ka jingshakri U Blei. Lada phi long kita kiba leh synjor, ka mut ngi ngi long thik kum kine ki sawa ap ïing kiba jem, ngi long tang ka khyndew. Lada ngim bat skhem ha u Trai, ngin jot ngin pra haba ngi hap ha ka pop. Ka pop kan pynjot kan pynpra ïa ngi. Phi i ki rympei ïing Khristan ki jot ki pra namar ba kim bat skhem ïa u Trai. Namar kata bat skhem ïa ka ktien ka jong u Trai. Haba nga la ïoh ban wanrah ha khmat jong phi ïa kiba bun ki bynta, sdang ban pyntreikam ïa kata, khnang ba kan wanrah ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Bad la ong ba kane ka ñiang bishia ka don ha ïing syiem, ka mut kane ka sawa ap ïing ka don ha ïing syiem, kaba thew ba lada ngi ngi don ha ka longïing ka jong u Trai, kaba mut ka jingsuk ka jingkmen kan long ïa ngi. Lada ngi ngi bat skhem beit ha ka ïing ka jong u Trai. Namar lada ngi don makna ha ka longïing Khristan ngi, lada ngim bat skhem ngi lah ban hap, ngi lah ban ïap noh ka jinglong mynsiem, ka mut ngi duh noh ïa kata ka ïing syiem. Hynrei haba ngi ngi la long ki Khristan, ngi la don ha ka longïing ka jong u syiem uba long Blei jong ngi. Ba phi ïohi hi ba ym pat ju don ki khun syiem kiba kyrduh kpu lane ki khun syiem kiba duk kiba kyrduh. Hynrei ki khun syiem ki long kiba dap, kiba biang, kiba pahuh bad kiba pahai. Namar kata haba ngi don ha ka longïing ka jong u Trai, ai ngin bat skhem ba ngin shong sah ha kata ka longïing ka jong u Blei, ba ngin long kiba dap da ka jingkyrkhu ka jong u Blei. Ngin ïoh mad ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingsuk bad ka jingkmen bad kumta ter ter. Namar ha ïing syiem phi sngewthuh ka don ka jingsuk ka jingkmen. Ha ïing syiem ba kynja pyrthei te to ka jingkoit ka jingkhiah ngin ym ïoh. Lehse kata ka jingsuk ka jingkmen kaba pura ngin ym ïoh. Te hynrei wat la katta ruh phi ïohi ka don ka jingenjoy ha ïing syiem. Te mutdur phi ha ka ïing syiem ka jong u Blei, ngi ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingsuk ka jingkmen kaba ngim lah ban ïoh da kaba ngin thied da kata ka dor kaba ngi trei da kane ka kti ka jong ngi. Hynrei ngin ïoh ïa kane tang lada phi long kita kiba bat skhem ïa u Trai. Bat skhem ïa u Trai, don beit ha ka longïing ka jong u Trai, wat nym hap noh na ka longïing ka jong u Trai, wat nym mih noh na ka longïing ka jong u Trai da kaba phi leh synjor ïa ka kam ka jong u Trai. Te dei hangta kein ba phin ïoh bynta ha kata ka ïing ka jong u Trai, ha ka longïing ka jong u Trai, ba phin mad ïa ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Namar kata ai kein phin long kita kiba bat skhem ïa u Trai na kawei ka por sha kawei ka por. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba kine ki jinghikai kiba khyndiat. Te to u Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por. Bad phin long kein kita ki briew kiba nym long kiba khñium. Bad phin don ïa kine ki saw tylli kiei kiei kiba nga la ïoh ban wanrah ha khmat jong phi, sa pyntreikam ïa ki khnang ba u Blei un ïoh ban kyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Namar dei tang kita hi kiba lah ban sngap bad ban pyntreikam, ki dei tang kita hi kiba lah ban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu. ha ka jingim ka jong ki, namar kam myntoi lada phi shu sngap phi khlem leh, hynrei ha phi sngap phi leh ruh, ka mut kan wanrah kane ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video, te ïaroh ïa U Trai.